Jadi dos ma rohanta, amangboru, tor langsung hundul ma hamu tu inganan na hupatupa hami. Na uli, Tulang, na uli. Songon i ma, Tulang. Gabe, gabe, amangboru. Mauliate ma hupasahat roha nami di hamu, ala naung dijangkon hamu hami di tonga ni bagasmu. Gabe. Andorang so hundul hami, raja nami, jolo hupasahat hami tona ni dainang namborumu. Dia dainang tonana tu hami, molo laho hamu mandalani, mandapothon tulangmu, boan hamu sipanganon na tabo. Dison, raja nami, adong siboanon nami na dipatupa ni namborumu. Alani i, jolo sigati raja i ma, asa sonang hot tarotok nami. Boti ma, raja nami. Mauliate ma, amangboru. Jadi di hamu, hita na marhahamaranggi dohot angka boru, pasiget hamu jo. I do. Molo hubereng ndang hira sumanon. Ndang pola uju asli dope on. Olo, sai pintor lawan on. Maniget do, maniget. Nga mate pak be. Jadi na roha, pintor suru hamu ma sai pati, sai pati, ipatihon. Olo. Asa pature hamu. Asa ibuka muse, hai, ndang on be sipatureon be si. Olo, olo. Nga, patingkos ma lae. Boha, Tulang, nga boi hami. Gabe, hundul ma hamu. Mauliate ma. Hundul ma hita. Jadi dos ma rohanta. Ai tara dong kopi pe inumon sian hamu. Sambil mangkatahatai hita, paboahon haroromu, hatahon hamu ma jo parjolo. I pe do na sahat tu sumaik hami, hami na dison on ate. Songon i ma, Tulang. Gabe, gabe. Nah, mauliate ma di Tuhanta na mangalehon partingkian tu hita, di hamu hulahula nami Raja Sirait. Gabe. Na tolhas hami tu inganan on di bagasan las ni roha, hahipason, nang hamuna pe jumpang nami. Jadi, andorang so tauduti, Tulang, hupatandahon hami ma jo hami na ro mandapothon hamu. Gabe, gabe, amangboru. Ahu ma songon panamai. Na uli. Naeng hela muna, ala ndang boi ro abang nami sian Sidikalang. Jadi hami on sude dison. O, molo bapatuana ma, bapatuana. Jadi molo sude. On pe, bapatuana. Bapaudana, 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 bapatuana, bapatuana. Bapaudana, bapatuana. I ma hami na ro. Namboruna pe ro do, adong dua keluarga. Jadi, i ma hami pomparan ni ompu nami, Silahisabungan, Siwalu Turpuk na marhau jahat tu Sidaon na Bolak, Tulang. Songon i ma jo partandaan nami, boti. Jadi, mauliate ma, amangboru. Antong hami pe antong asa padompak hita, ingkon tangkas do paboaon ate. Na uli. Ia hami na marhahamaranggi pomparan ni daompung Raja Toga Sirait. Dua do anak ni on. Sirait Siahaan dohot Sirait Sianggian. Anak ni Sirait Siahaan tolu. Ompu Raja, Datu Ronggur, dohot Guru Solomoson. Jadi anggo hami apala na dison on hasuhuton on saluhutna, hami ma pomparan ni Siahaan, i ma anakna Sirait Siahaan nangkin, Ompu Raja ma hami. Jadi apala na mangkasuhuton on, hami ma sian pomparan ni daompung Raja Mardugur. Dison do dahahang, molo hamu ibereng hamu marblangkon, i ma apala dahahang. Na paduahon sian Raja Situatua. O, Situatua do ate, Guru Mallongen dahahang, boha pe. Molo apa patut do tunjuk tangan apa no? Olo. Gabe, Situatua. Raja Sapalatua, on ma dahahang on na markacamata on. Jadi molo apala Raja Solotan, hami ma langsung na santampuk. Sian Raja Mardugur nangkin. Pomparan ni ompu nami siampudan, i ma Ompu Tombak Mataniari. Jala hami na marhahamaranggi sian Sirait Siahaan, adong do tong hami na marhahamaranggi pomparan ni daompung Guru Tahuru dohot Raja Siringis. I ma hami sude na dison on. Sian Guru Tahuru ni on ma, molo Raja Siringis na i dalan dope. Tarsongon i ma amangboru songon parsitandaanta. Asa boi hantus di angka pangkataion. Gabe ma jala horas. Boha amangboru, udutanta ma. Mauliate, raja nami, mauliate. Boha, Tulang, nga boi uduthonta. Na uli, na uli. Di hamu boru nami. Jolo di separa dia nami pasahaton nami. Dia bicara horas, nyomba. Oke, ya, oke. Ya, dapat. Iya, somba, somba, somba. Dison do, dison. Iya. Tiop hita ma, tiop hita. Sentuh tanganta, sentuh tanganta. Ini kaki cat tanganta. Ayo, puli dia. Masitiopan ma, masitiopan. Ini udah, ini dia. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahula nami, tulang nami, raja i, Raja Sirait. Dison jongjong do hami pompar ni ompunta Raja Silahisabungan, Silalahi Turpuk, dohot Raja Silalahi Sabolak. I ma na laho pasahathon tudutudu ni sipanganon na marsaudara tu adopanmu, raja nami, tulang nami. Di naung saut tutu sangkapta dipasaut Amanta Debata, i ma naung hita titi ari apala sadari on. Asa dohonon ma songon na nidok ni situatua, jolo tintin asa ditopot, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi dope na tarpatupa hami raja ni pamoruonmuna, Amanta Debata ma manambai pasupasuna. Iya. Mauliate. Gabe, gabe, annon ma na masijalangan. Olo, boru nami, pada di hamu, betul, betul. Tong ma hita. Unang hundul be ho, angkang, borhat hita tu bariba. I do, i do. Jadi mauliate ma, dos ma rohanta, molo tung apala ndang luhut hita, nunga sahat ma i ate, masitiopan ma. Amangboru na burju, di ari na denggan, di bulan na uli on, di parnangkok ni mataniari. Nangkok ma panggabean parhorasan tu hita, na naeng marhula marboru. Marhite i di las ni roha i dison ro do hami pasahathon dengke sitiotio, dengke simudurudur. Asa anggiat tio panggabean parhorasan, mudurudur hagabeon tu joloan ni ari on. Molo tung songon i pe partordingna amangboru, dengke na hupasahat hami, halashon hamu ma on, asa tintin ma na tinompa, hudon ma lais di ruma. Molo songon i pe partording ni dengke simudurudur na hupasahat hami, Debata ma na pasahathon pasupasuna. Gabe ma jala horas, molo nunga boi masijalangan. Oh, ya. Jalang ma jolo nama. Aku mau pilih wakil kamu. Jadi, raja nami. Gabe. Andorang so tamulai, marsipanganon ma hita ate. Mauliate ma, jadi nunga singkop be. Hupasahat hami ma tu hamu, amangboru nami, Raja Silalahi, tangiang marsipanganon. Hami ma ate, tulang, hami ma ate. Baik, mantap, dapat kita. Jadi, tapasonang rohanta, ala naeng marsipanganon ma hita, andorang so tamulai dope angka pangkataionta, tapasada rohanta, martangiang ma hita. Amin. Songon i ma tulang. Sai godang ma pinasuna. Martua ma hita. Jadi. Songon i ma di hita na mardalan tu. Walaupun i jolo ni suhut toro. Na orang ma hita ate. Jadi mauliate ma amangboru. Artinya nangkin dipasahat hamu tudutudu ni sipanganon. Tarsongon i ma partordingna. Mauliate ma di hamu tulang nami. Di na manangkasi ma raja i taringot tu tudutudu ni sipanganon naung dipasahat nami. Mauliate ma raja nami. Molo apala di tingki on do raja nami. Surung-surung ni raja i do i. Jadi ma. Mauliate ma amangboru, apala luhut do surung-surung nami. Sude do. Sude. Jadi mauliate ma, harap do bege hita. Boru nami. Paipit hamu ma jolo tusan, hombar tu partordingan on, adong do inganan i. Jadi naeng pe husungkun hami hamu. Torus ma rohanta amangboru. Hami ma jo. Gabe ma jala horas ma di hita na marhaha maranggi. Molo hita, jadi hita sai masi, dia angka pangkataion. Dos ni roha sada ni tahi. Nunga tapasahat on. Jadi songon i ma di hamu hadua. Hamu do huroha mangkobasi di ulaon taon on. Alai di ombas on ro do haha partangiangon, alai songon i do, tahormati do haha i baenon. Anggi pe songon i do siboto pasangap hahana do. Au guna di bela haha i. Torus ma roha, abang na dua-dua anak ni inang, abang Melvin, sintua i. Arap pasahat tu hami, apala ikut sude pasahat tu. Ula ho damang ma, baen ma songon dia na. Songon i ma mungkul pasahat. Nunga mandok pasahat. Gabe ma hita jala horas. Songon i raja i dongan sahutuha nami, asa dison ma hita. Songon i nang boru dohot bere nami, dison hamu. Di boru nami, molo hamu dison. Bisa bola bilang nami hamu. Gabe ma, mauliate ma, songon i ma di hita ate. Nunga dos rohanta, molo tu, ise sungkunon di haroro ni boru Raja Silalahi, sada ma harap ate. Mauliate ma hita ate, horas. Songon i ma di hamu boru nami Raja Silalahi, molo hami. Serta pitu lang Silahisabungan. O Silahisabungan dolok nami. Gabe ma, gabe ma. Pasahat hami ma partingkian tu hamu. Mauliate ma di hamu tulang. Jadi hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, songon turpuk na ro sian Raja Silalahi Nabolak, tangkas taboto, ia hita pomparan ni ompunta ualu ma. Si nomor tolu ma nuaeng ima na manghasuhuthon. Alani i hita si nomor sada sahat tu si nomor ualu marsiaturan ma, ise ma di hita na mangalusi sise sungkun ni tulangta raja i, Raja Sirait. Alani i partingkian on pinasahat tu hamuna gelanggang on. Jadi gabe ma tutu jala horas, horas ma jala gabe. Mauliate ma di amang protokol nami na pasahat partingkian tu hami. Mauliate ma tutu di hita na mardongan tubu pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan. Toho ma didok natua-tua, tali kulit-kulit tali kulit, molo di hahana manang angkina marulaon, angkina manang hahana ma na gabe mangampoli. Ualu ma tutu hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan. Alani i partingkian pasahat hami parjolo tu hamu raja ni dongan sahuta nami. Gabe jala horas. Jadi mauliate ma. Somalna di hita di pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan molo di ulaon patua hata, marhusip, molo adong angka ulaon silas ni roha. Sian turpuk i ma na gabe mangulahon manang na mangalusi sungkun sise ni raja ni hula-hulanta. Alani i pasahat hami ma tu hamuna pomparan ni ompunta si nomor tolu, Sidebang Raja. Hamu ma na marsiaturan, pasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamu haha doli nami, songon i anggi doli nami, naung tangkas pasahathon. Memang i do na masa di ompunta molo di ulaon songon on. Nuaeng pe partingkian on pinasahat ma tu haha doli niba, abang niba, tu Ompu William. Asa hamu ma na gabe raja pangalusi sian hula-hulanta di bagasan sadari on. Boti ma, mauliate. Horas ma jala gabe. Mauliate ma di hita na marhahamaranggi. Nunga marsipaliatan hata hita saluhutna, dipasahat hamu tu au. Hata ni situa-tua na mandok, baris-baris ni gaja di rura pangaloan. Molo nunga marsuru angka raja ni dongan tubu, na ingkon do oloan. Molo nioloan sai dapot ma angka pangomoan. Asa tangan do botohon, ujungna jari-jari. Jari-jari sampulu marsiganjang-ganjangi. Molo tung au pe na jongjong dison di jolo hamu angka natua-tuangku laho mangalusi sungkun sise ni hula-hulanta Raja Sirait. Sai jumolo ma au marsantabi. Songon i ma nang di hamu angka inanta soripada na mora gabe, asa pe tiur tong pangkataion nami ate. Songon i nang di hamu boru nami, mangaradei hamu molo tung adong naeng sihobasanmuna ate. Horas ma. Jadi songon i ma di hamu tulang. Nga adong di hami mangalusi sungkun sise ni da tulang, partingkian pasahat hami ma tong, mauliate ma. Mauliate ma di hamu amangboru nami, asa taujui ma ulaonta. Mandok mauliate godang do hita tu Amanta na martua Debata, jala tangkas tong marhite asi dohot holongna do dilehon di hita ari na tio, tarlumobi di manogot on di parnangkok mataniari. Hipas do hamu tarlumobi di hamu amangboru nami dohot angka namboru nami ro mandapothon hami tu huta on. Nang songon i nang hami di huta nami on tongtong do di bagas hahipason. Alani i tong sai Tuhan Debata ma na mangalehon angka hahipason di hita on mulai on sahat ro di angka na naeng ro. Songon i ma di hamu raja ni amangboru nami, raja ni amangboru nami. Di naung simpul hita mangan indahan na las, bosur hita marlompan juhut na tabo i. Asa didok natua-tua do tong, sai pamurnas ma tu daging, saudara ma tu bohi, sipasindak panailian tong na sipaneang holi-holi. Sian dia ma tong angka panggantina i, tong ma pangidoan tu Amanta na martua Debata. Sai ditambai Debata di hamu angka sinur pinahan asa adong hamu dohot holongta. Gabe na niula tong asa adong angka. Ima tulang. Pakona be amangboru, sai jolo nang tong binda asa nihali, sai jolo nang tong hita tong asa sinungkun. Manungkun ma hami tu hamu amangboru nami, raja i Raja Silalahi. Asa dia ma tong langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Tangkas ma paboa raja ni amangboru. Mauliate ma tulang, nunga manangkasi tutu tulang i di haroro nami dohot di tangkas ni angka naung tahasagathon. Didok situa-tua tutu, molo tinutungta do i na marbau holi-holi, godang sibutong-butong, otik sipir ni tondi. Molo tung songon i pe na tupa dipasahat hami tulang, sai pamurnas ma tu daging, saudara tu bohi, sipasindak panailian, sipaneang holi-holi. Hata ni sipanganon i tulang, panggabean parhorasan do. Boti ma tulang. Panggabean parhorasan do hape, hata ni sipanganon do. Olo tulang. Mauliate ma di Tuhanta Debata, nang i do tutu ala panggabean parhorasan do. Na songon i do hona be tong, sipangidoan ma i tong tu Amanta na martua Debata. Sai anggiat ditambai hamu tong sinur pinahan gabe na niula. Tongtong nang tu joloan na ro. Asa molo dipuli ma tong di lolong sahoan. Sai tamba ma tong nang di hamu angka na uli, sai ruju-ruju nang pangomoan. Ima tulang. Alani i do amangboru, i do tutu tingkosna, sai marangkup i tong na uli, sai mardongan angka na denggan. Asa siangkupna songon na hundul, siudurna songon na mardalan. Asa tangkas na uju Purba, tangkas uju Angkola. Tangkas hita tong maduma, sai tumangkasan ma na mamora. Angka dia ma na naeng sihatahononmuna, na laho bege on ni sipareon, sipeopon ni roha. Paboa ma raja ni amangboru. Mauliate ma tulang na burju. Alusan ma tutu sungkun-sungkun ni da tulang i. Dia ma tutu siangkup ni angka na uli na denggan i. Asa marangkup tutu na uli mardongan na denggan, siangkup na hundul, siudur na mardalan. Tangkas na uju Purba, tangkasan uju Angkola. Tangkas ma hita maduma, tangkasan ma hita gabe jala mamora. Tulang na burju, hata ni situa-tua do tong na mandok, binuat bulu godang i na baen hite-hite. Molo dung anak nang boru magodang, denggan ma tong mardongan saripe. Di ari-ari naung salpu tulang, laho do mardalani anak nami, ima beremuna margoar si Julibert Samuel Silalahi tu huta ni raja i. Jala laos pajumpang ma dohot boru ni raja i sian bagas on, goarna Novita Elisabet, boru ni raja i boru Sirait. Marsitandaan ma nasida tulang, jala marsihaholongan, jala marsangkap laho mardongan saripe. Ima boa-boa ni anak nami tu hami natorasna tulang, jala sihalashonon ni hita natorasna ma tutu, molo dung ro angka rongkap ni anakkonta. Sadari on tulang ro hami tu bagasmuna on, laho patangkashon. Toho do tutu naung marsangkap nasida laho mardongan saripe. Jala asa unang ma holan hata ni naposo, gabe hata ni natua-tua ma nian. Jadi haroro nami tulang, patua hata ma. Ima siangkup na uli dongan ni na denggan i. Boti ma tulang, mauliate. Mauliate ma tutu di hamu amangboru nami. I do tutu tingkosna songon hatamuna i, na godang bulu godang, denggan ma i baen hite-hite, molo tung angka na godang tutu angka na kenaen ma i ho hite. I do nang di angka sangkap ni angka natua-tua, tarlumobi angka ianakhonta be. Alai songon na nidok hamuna i di boa-boa ni anakmu, ima bere nami tu hamu, na malum ninna, di tinodo ni rohana, di tujung ni rohana, sahat tu huta nami on, di na pajumpang nasida di mata ni bulan, laos dibuat tu bagas, laos dipahundul di jabu bona, tarida i ate. Olo, tulang. Ba, asa songon i do amangboru. Alana tolu do boru nami. Na tingkos, mungkin unjuk boru nami on, na nidok ni rohamuna, Novita Elisabet ate. Olo, tulang. I do ate. Alana tu songon, atik salahan tutu. Alana sokkal ka boru nami. Jolo patangkas hami tu boru nami. Na uli, Tulang. Hita-hita ma boru nami ate. Olo, Tulang. Songon i ma boru nami, boru nami. Na kira na pikir hita. Di na ro. Hita tadi nemu. Amang boru nami Raja Silalahi. Di na patua hata nasida. Na masijalo hata na anak nasida. Si Samuel Silalahi. Dohot borunta Novita Elizabeth Sirait. Tung patangkas hamu, asa tung tangkas baenon. Nunga dipaholong hamu na jolo tingki pese-pese dagana tu hamu angka anak ni amang boru nami. Tangkasi hamu jo, toho do. Olo. Matu hone. Lama, gitu te. Mau lihat tenang, boru lak tua te. Gitu. Songon i ma di hamu, Raja Silalahi. Olo, Tulang. Tok, poin nasida. Dia tak mau do, na mau do orang ko, biar nanya nanti. Iya. Ayo, itu lah tahu lo bukan nunggu. Satu lagi dah, guys, tuh. Nah, mau do. Biar nanya apa? Jadi, boleh aja, Tulang. Songon i, Tulang. Mungkin, nah, tentu hata mah, Tulang. Olo, Tulang. Jadi, mah, tentu hata. Kalau kami, nah, ya, deh. Ala itu ko songon i. Itu, karena hal-hal, no, tuh. Tarlumobi do masa tanami. Olo, Tulang. Olo, Tulang. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, apalagi ate. Di amang boru ta di na ro nasida, na ro hata. Di hita. Tatalo ma. Na gabe ma, na songon i di hamu na dong, songon tanami do ya. Na dong, songon tanami. Dibanding na dong, botak do, botak na. Terus na mardongan tubu, na mardongan sahuta, tu pembeli gana. Hamu na mangraja, na masa suka bujur di abangan. Lalu sahat na si nong bulu hamu. Gabe ma, mauliate ma nang di hita. Songon i ma i amang boru. Olo, Tulang. Hutolopi ma hamu tutu di na patua hata, perasaan lu nanti. Olo, Tulang. Jadi mauliate ma, songon i ma amang boru. Olo, Tulang. Patua hata tutu, harus sahali hutolopi ma hamu. Udah biasa asli roha. Songon i ma amang boru, roha. Tangkas ora, na kira masih terguru. Setengah alun lagi mau mulai. Tangkas tu mau ditahan seperti ini. Di sini udah pindah, di sini ada rumah. Di sini ina, di sini sana. Alani do. Dan pikir mau urung se, asa mau di situ to. Pas itu uji makan nih. Lu sih bisa. Mauliate ma, Tulang. Memang hami pe las roha nami sian manogot hamu, raja nami, Raja Sirait. Alai ala ni dao huta nami tu Silalahi Nabolak, Tulang. Ingkon paimahon kapal do muse rutena. Jadi pangidoan nami laos tingki on ma nian, Tulang. Tau rute angka ulaonta, ta situ. Songon i ma, Tulang. Laos songon i ma hita, marhusip-husip na gogo tari do nai o. Pangidoan nami, Tulang, mauliate godang ma hupasahat hami, ala pampusu. Ai nunga dioloi hamu pangidoan nami, patua hata. Ba songon hata ni situa-tua ma tong dohonon, Tulang. Sapala na mardalani na masa tu galangan. Sapala nunga holong roha ni Tulang i marhelahon anak nami si Samuel on. Ba, unang ma diparalang-alangan. Pangidoan nami do, elek-elek nami, Tulang. Sasahat ma hita tu parhusip. Molo tung pe husip-husip na gogo, asa las sude ma hita na torop di son, umbegesa, ia angka pangkataionta patotahon tu ulaon na naeng ro. Songon i ma elek-elek pangidoan nami, Tulang. Mauliate. Mauliate ma amang boru. Songon i ta, tabi kita, ma tutu. Nas tatalo ma sida, nas songon i ta, kita gogo. Terus mau hanta. Mauliate ma, mauliate ma, ma tutu, songon i ta, bisa berbayar, kada butuh, angkat. Mauliate ma, Tulang, itu dah. Ah, kosong kamu. Olo, Tulang. Oh, lu tahu berapa jun? Oh, lu, kosong kamu. Mauliate ma, aku tahu hai ma, mau bagus kita gogo. Pas sampai nanti kita dari ma, siapa teman itu? Mauliate ma, Tulang, tutu martamba-tamba las ni roha nami di burjumuna, Tulang nami, Raja Sirait. Dioloi hamu angka pangidoan nami tutu. Jadi molo tung dos rohanta, Tulang, adong songon ma nian pangidoan do konsep molo tung uli manang suman di roha ni Raja Sirait. Na parjolo, Tulang, hami ma na ro tu huta ni Tulang i ulaon alap jual ma. Jala ulaon sadari. Na paduahon, Tulang, sinamot sipasahaton nami tu raja i, songon somba ni uhum nami. Sinamot na gok, olat ni na boi pasahaton nami tu Tulang, alai molo tung sian pangidoan nami, parsinamot na hibul ma hami, hupasada hami ma horbo, hoda, mas, perak di bagasan rupiah na tinompa ni pamarentanta. Jala na patoluhon, Tulang, molo suhi ni ampang na opat, todoan dohot panandaion, tangkas do adopan nami hamu raja i, Raja Sirait. Songon i ma konsep na boi patupa hami, Tulang. Molo tung adong na hurang, na hurang lobi, boi ma sipaningkanan. Songon i ma, Tulang. Mauliate ma di hamu amang boru nami Raja Silalahi. Olo, Tulang. Tangkas ma jolo sada taba bahwa mate. Songon nangkin di huta nami na ulaon. Olo, Tulang. Hamu di rajual. Olo, Tulang. Mauliate ma tutu, molo dulu songon dos na hita Gusti. Tutu memang lah songon hita na jolo do rajual, karena huta dulu orang cepat tutan paranak do. Ada yang beli para tanah mata somalon. Ate. Olo, Tulang. Terus di roha di sendiri, mauliate ma. Alai do roha no di si, asa tu, sere-sere tak mesti ate. Olo, Tulang. Tupi apa di huta nami rupani di roha, tak pola. Tung-tung mumi hami dah, ala di huta nami do. Olo tulang. Olo. Di na masuk hami non, tu huta nami, di alaman nami. Tong ma hamu pasahat hami, asa masuk hamu tu alaman nami. Dungkon i non, hami ma olo manggabe hula-hula nami. Pasahat hami tong. Olo tulang. Ala di huta nami. Olo tulang. Gabe ma, gabe ma. Mauliate ma, ala nangkin tangkas do alusan muna, suhi ni ampang na opat i ate. Ido tulang. Ido na tutu. Molo songon na didok hos na hibul, songon na didok hos na hibul. Molo di si hudana, di si lombuna, di si serena, di si rupiana ate. Olo tulang. Olo tulang. Mauliate ma. Dohot roha nami, asa ma songon na roha nami do, suat tasu, pangasati, tangkas do. Tangkas do, tulang. Mauliate ma, sian girgir ma, dohot roha nami, terlumobi, masalah sinamot on, untuk toko, pada rukun Tuhan nomor 20, dohot roha nami. Mauliate, tulang. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Songon i ma di hamu, amangboru nami. Songon hamu. Nangkin tangkas do di batang hamu na mangkatai hami do. Silahi Sabungan, pasingot tu, somba ni adat, somba ni uhum, laos pasahaton na sian tu hita, sisada ni manopahon. Ati tu maropat na usia kamu. Itu pasal tadi tu amangboru nami. Iya, itulah paling penting kan mana. Nah, itu. Mana lu, Bim, Hamin, itu? Mana betul lo, mate, yang guru aja, yang guru di dalam nami. Wah, di hita na di sini, di guru, di dalam orang lagi. Terus songon tadi, kalau mau 200 tu nanti. Mauliate ma, di hita saluhutna. Mauliate ma nang di hamu, amangboru nami, Silahi Sabungan. Oh, betul lah. Hata hamu sadia do, bah, na laos pasahaton muna. Silahi Sabungan, tu aduh benar. Mauliate ma tulang, nga marpanangkasi tutu tulang i, di bilang-bilang ni sinamot sipasahaton nami. Jadi molo godang ni sinamot sipasahaton nami tu hamu tulang, 100 juta rupiah ma. Songon i ma tulang, mauliate. 100 juta rupiah. Olo tulang. Entah dari mana 100 juta, aku senang. Aku mau mas mas aku iso. Mauliate tulang. Alai cuma dos puluh enam dari Bornas, tanpa mas mas aku huse. Ate. Mauliate ma, 100 juta rupiah, tanpa lu mau tuh lu kan tuh tuh. Dari tadi lah, kira udah tahu, tak tahu aku. Kira dari tadi ada bilang kamu aku. Silahi Sabungan, komat. Ma tulang. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Mauliate ma tutu tulang, saluhutna angka pangidoan nami, nunga digabehon tulang i. Asi ma roha ni Tuhanta, tong ma dipalehon angka hahipason jumolo di hita, dohot tamba ni angka pasupasuna. Jadi, songon hata ni situa-tua tulang, songon aek na tiur do hamu na niang-niang di atas mudam pasu. Hula-hula na burju tangkas do boto hami hamu tulang nami, na girgir mamasu. Pangidoan nami tulang ala torop do hami na marhaha-maranggi, na songon tubu. Sude ma nian hami taruli di angka pasupasu ni Amanta Debata di bagasan tangiangmuna hulahula nami. Dohot marhitehon parbue ni holong ni raja i, pangidoan nami tulang, asa sude ma hami ulosi hamu. Ima pangidoan nami tulang. Mauliate ma. Mauliate ma, lambok pusu ma di hamu saluhutna nang di hita. I do tutu tingkos na songon didok muna i. Tingkos na songon na bisa mengurus sendiri. Olo tulang. Toho do, anggo tingki apala na jolo i di huta nami, Sibiso, Desa Udono. Angka partoru do angka, nangkaning tulang muna saluhutna. Olo. Alai apalagi na ro i mulai marroni i dalam do Indo Rally tangan pe. Dalam do sude. Aduh, nggak sudah sude. Tangan pe. Tang masa be inna. Dia tangan masa nama. Angka na tulang soal do, inna tangan tak dia masa mampu. Alai tu ke sore, sore tu yang pun. Sude do ulosan nami. Mauliate tulang. Molo tung pe apala 17 bolon na boi pasahat nami marhite ulos on. Anggo hamu istilah ulosan nami marhitehite ulos, ulos dari anak tulang di jaman. Hata sulu boti ma hami anggo. Mauliate tulang, pasahat hami tu hamu tulang. Lumobi do pangido hami tangiangmuna tu hami angka raja di pamoruonmuna. Asa taruli hami saluhutna angka pasupasu ni Amanta Debata. Songon na pinasahatmuna tulang, ulosanmuna hami 17 bolon. Hugabehon hami ma i tulang. Boti ma mauliate. Gabe ma, gabe ma. Na pinasahat ma tu hamu tulang. Mauliate ma di hamu saluhutna di son on ma. Ala kebetulan molo songon alaman nami on disi mangkatai hami tu bola di hasuhuton. Olo tulang. Ima gedung pertemuan Prasetya, Kampling Kauri nomor 85 Jalan Jati Makmur. Apala gedung dia kilo songon na somal. Ala tadi gedung baru lu bio. Dipakai mau kita kakak pasang karena udah. Gedung Prasetya. Olo, tulang. Ala ni do. Dia ma boru nami. Dia ma si pasang pasang itu langsung soal dia kan. 100 undangan ma tu hamu. 100 undangan ma tu hamu. Na uli, tulang. Pamasu-masuon ma i annon, ari Jumat tanggal 30 Mei 2025. Ari Jumat. Ari Jumat. Olo, tulang. Pukul 9.30. Di Sidikalang, tulang. Olo. Olo, pesta unjuk ma i do. Ima di gedung pertemuan Prasetya. Ala i do roha tersontok lah orang ada kopi ada di Sidikalang ko di pamasu-masuon, ya. I do, tulang. Ulaonta do masibuha-buhai. Tanggal 22 Juni 2025 pukul 9.30. Iya, 25 lagi. Tong ma di gedung i, di gedung Prasetya i. Gedung i. Jadi, santai itulah. Tarik, tarik, tarik. Juga terlihat, ini komite lagi dong, kita masih lebih baik. Langsung siap, tong, bang, buat kita. Tapi suruh berkata. Gale, gale. Alai. Ala nunga tarpasu-pasu hita. Terakhir, kalau ada itu, Bang. Sarapan para tulang, ate. Jadi, artinya, di sarapan, Bang, taro turu-turu di sipanganon dohot. Alana nunga tarpasu-pasu di huta. Balik. Harus suaka sini. Ya, udah itulah. Adong nangkin otik nai. Tapi taruh lu nangkin di ulaon sadari. Baru lu di ulaon sadari di bawah on. Kasih waktu persen baru di sini. Nah, las do roha. Las do, tulang. Las. Dang masa di hami buat kue pir, tulang. Oh, gabe ma, gabe ma. Jangan gabe. Olo, olo. Pisit daun lagi. Gabe ma, gabe ma. Ala soal lagi sih. Gabe ma. I ma na marratu, tulang. I ma, i ma, i ma. Bola, kedua belah pihak kan situ masih ada kawan kena bola. Ada i ma, bola. Jadi tulang, sebelum ada pasahat tu pinggan ingot-ingot. Jolo lehon hamu ma jolo di hami tingki laho pasahat poda tu anak nami. Asa diingot imana sude on angka hata-hata di ulaon sadari on, tulang. Ayolah, ayolah. Songon i ma di hita saluhutna, na terakhir atas umpama na pemula bisa. Yang tempat kata orang kita samulai, untuk kita dengan Tuhan. Asa dung sude hita mangihut tu pesakat pesta unjuk tanggal 30. Dengan rom bulan Mei on. Ala ni sude hita mangihut, asa sude hita mangingot. Taruh ke tolu hari. Ingot-ingot, ingot-ingot, ingot-ingot. Lima tolu pengantin. Dari tolu.